ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। TS ଭ୍ଲଗ୍ କେ ଆପଣମାନକେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ଆଜ୍ ଆମେ ଯାଉଛୁଁ କର୍ଲାଘାଟି ମନ୍ଦିର। କେନ୍କେ ଯାଉଛୁଁ ବାବୁ? କର୍ଲାଘାଟି ମନ୍ଦିର। ହଁ, ଦେଖିପାରୁଥିବ ଆମେ ଯାଉଛୁଁ ବାଇକ୍ ଥିକେ କର୍ଲାଘାଟି ମନ୍ଦିର। ଆଉ ଚଲ ଦେଖମା କର୍ଲାଘାଟି ମନ୍ଦିର ନେ କେନ୍ତା ଅଛି। ତ ଏଖେନ୍ ପଲେଇ ଆଇଲୁଁ ଆମେ କର୍ଲାଘାଟି ମନ୍ଦିର ନିକେ, ଆଉ ଇ ବାଟେ ଏଖେନ୍ ଆଇଲୁଁ ରାଜପୁର ରୋଡ୍। ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା ରାଜପୁର ରୋଡ୍ ଏ, ଆଉ ଇ ବାଟେ ଏଖେନ୍ ଆଇଲୁଁ। ଆଉ ଇଥି କରି ସବଡେଗା ଯିସନ୍, ଇ ଭୁଜେନ୍ ସାଇଡ୍ ଦି ଅଛେ ସବଡେଗା ରୋଡ୍ ଟା। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ କର୍ଲାଘାଟି ମନ୍ଦିରର ମେନ୍ ଗେଟ୍ ଟା, ଯେନ୍ଟା କି ଇଟା ତିଆର୍ ହଉଛେ ଏଖେନ୍। ଦେଖିପାରୁଛେ ଇଟା ମିସ୍ତ୍ରୀ ଏରା ଲାଗିଛନ୍, ତାହାକର ଫିନିସିଂ କାମ୍ ଗେରା କରୁଛନ୍। ଗେଟ୍ ନୁ ପଲେଇ ଆଇଲୁଁ ଏଖେନ୍ ମନ୍ଦିର ନିକେ, ଆଉ ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ରୋଡ୍ ତରା ଥି ଅଛେ ମନ୍ଦିରଟା, ଆଉ ଇଠାନେ ଗାଡ଼ି ଗେରାକେ ମଢ଼ାସନ୍। ଆଉ ଇନେ ରୋଡ୍ ତରା ଥି ଗୁଟେ ବୋରିଂ ଗୁଟେ ଅଛେ, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ। ଏଖେନ୍ ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ବରଗଛ୍ ଗୁଟେ ଅଛେ ରୋଡ୍ ତରା ଥି, ଯେନ୍ଟା କି ଚୁଡ଼ି ଆଉ ଧାଗା ଥିକେ ପୁରା ସବୁ ଦିକେ ଭରି ଯାଇଛେ। ଇଟା ମାନେ ଲେଡିଜ୍ ମାନେ ଆସିକରି ଯେନ୍ଟା ମାନସିକ୍ କରସନ୍, ସେଟା ମାନସିକ୍ କରି କରି ସେଟା ବାନ୍ଧସନ୍, ଆଉ ଯେନ୍ଟା ପୂରଣ ହେସି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଇଠାନେ ଆସିକରି ସଭେ ବାନ୍ଧସନ୍। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟା ବହୁତ ସାରା ସବୁ ସାଇଡ୍ ଦି ଯେନ୍ ଲାଗିଯାଇଛେ, ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟା ଲାଲ୍, ସବୁ ସାଇଡ୍ ଦି ଲାଲ୍ ଅଛେ। ଏଖେନ୍ ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ, ପୂଜା କରବାର୍ ଲାଗି ହମର ବାବୁର ମା ସାମାନ ଘିନୁଛନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ନଡ଼ିଆ, ଅଗରବତୀ ଅଛେ, ଫୁଲ୍ ଅଛେ ଆଉ ଧାଗା ଅଛେ। ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇ ଜାଗାଟା ଏ, ଯେନ୍ ଜାଗା କି ବୁକା ମନକେ ଆନିକରି ବଲି ଦେସନ୍ ଆଉ ଇଠାନେ ପୂଜା କରସନ୍, ସେ ଜାଗାଟା ଏ ଇ ଜାଗାଟା। ଆଉ ଯେନ୍ ଇ ଭିତର୍ ଦି ଅଛେ ଯେ, ଇ ଭିତର୍ ଦିକେ ସବୁ ବୁକା ମନକେ ଆନିକରି ବାନ୍ଧସନ୍। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ତାର ଡୋର୍ ଗେରା ଇଟା ଲାଗିଛେ। ଇ ଜାଗାଟା ସେ ଜାଗାଟା ଏ। ଏଖେନ୍ ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇ ସାଇଡ୍ ଦି ଗୁଟେ ବନ୍ଧା ଗୁଟେ ଅଛେ ଆଗ୍ ଦିକେ, ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା। ଆଉ ଇଟା ସେ ବୁକା ଦେସନ୍ ଜାଗାଟା, ଆଉ ଇଠାନେ ଭି ତାର ଡୋର୍ ଗେରା ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ବୁକା ମନକେ ବାନ୍ଧିକରି ରଖିଥିସନ୍, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ। ଏ ଗଛ ତଲେ ତଲେ ବାନ୍ଧିକରି ରଖସନ୍ ଇଟା। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ କେତେଟା ଡୋର୍ ଅଛେ, ବହୁତ ଡୋର୍ ଅଛେ। ଇଠାନେ ବାନ୍ଧି ବାନ୍ଧି କରି ରଖିଥିସନ୍ ବୁକା ମନକେ। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ କର୍ଲାଘାଟିଆନ ମାର ମନ୍ଦିରଟା ତିଆର୍ ହଉଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ପୁରା ନିହା ହେ। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା ବନଉଛନ୍ ଇଟା। ତ ଏଖେନ୍ ମନ୍ଦିର ଭିତର୍ ନିକେ ଢୁକି ଗଲୁ, ଆଉ ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା ପୂଜା କରୁଛନ୍ ମା କେ। ଭିତରେ ଏକା ପୂଜା କରୁଛନ୍, ଦେଖିପାରୁଥିବ। ଇଟା ଟିକେ ଅନ୍ଧାର ଅଛେ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଭଲ୍ କରି କ୍ଲିୟର ନି ଦିଖବାର୍। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା କେନ୍ତା ଦିଖୁଛନ୍ ଯେ, ଟିକେ ଅନ୍ଧାର ଅଛେ, ଲାଇଟ୍ ଫାଇଟ୍ ତ କିଛି ହେନ୍ତା ନି ଲାଗି। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା ପୂଜା କରିକିରି ସକଲୁଁ, ଇଟା ଚନ୍ଦନ ଲଗଉଛନ୍। ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା ହମର ଛୁଆମାନେ ଚନ୍ଦନ ଲଗେଇ ହଉଛନ୍ ଟିକା। ଏଦେ ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଏଖେନ୍ ତାର୍ ମା ବି ଇଟା ଚନ୍ଦନ ଲଗଉଛନ୍ ଇଟା। ଏଖେନ୍ ଇଟା ବାହାରି ଗଲୁ ବାହାର ଦି ମନ୍ଦିର ନୁ। ଇଟା ମନ୍ଦିରର ବାହାରଟା ଦୃଶ୍ୟ ଏ, ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା। ଦେବୀ ଗୁଟେ ଅଛନ୍ ଇଠାନେ ଭି। ଇଟା ଘଣ୍ଟି ଅଛେ, ଇଟା ଘଣ୍ଟି ଲାଗିଛେ ଉପରେ ଉପରେ, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟା ଘଣ୍ଟି ଏ ଇଟା। ଇଟାକେ ଯେନ୍ ବଜେଇ କରି ଢୁକସନ୍ ଭିତର ଦି। ଏଖେନ୍ ପୂଜା କରି କରି ବାହାରି ଗଲୁଁ ବାହାର ଦିକେ। ହମର ବାବୁ ଫେରକେ ଏଖେନ୍ ବାବା ଗୁଟେ ଚନ୍ଦନ ଲଗେଇ ଦଉଛନ୍, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ତାହାକର କପାଲ ମନ ଥିକେ। ଦେଖିପାରୁଥିବ ଏଦେ ତାର୍ ମା କେ ବି ଏଖେନ୍ ଲଗଉଛନ୍ ଇଟା। ଏଠାନେ ଜୁହାର ଜୁହାର ଟିକେ କରଲୁଁ ଆଉ ଏ ବାହାର ଦି ବାହାରଲୁଁ। ଇଟା ବାହାର ଦିର ଦୃଶ୍ୟଟା ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା। ଇଟା ଯେନ୍ ଦିଖୁଛେ ଇଟା ମନ୍ଦିର ଏ, ଆଉ ଇଟା ଗାଡ଼ି ଗୁଟେ ଅଛେ, ଗାଡ଼ି କେ ଭି ପୂଜା କରୁଛନ୍। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ରୋଡ୍ ତରା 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 ସବୁ ଯେତ୍କି ଲୋକ୍ ଅଛନ୍, ଭିଡ଼ ଭାଡ଼ ଅଛନ୍, ଆଜକା ବହୁତ ଭିଡ଼ ଅଛେ। ଏଖେନ୍ ଇଟା ସାଇଡ୍ ଦି ଘର ଗୁଟେ ଅଛେ, ଇଟା ସବକିରର ମୂର୍ତ୍ତି ଅଛେ, ଦେଖିପାରୁଥିବ। ଇ ଘର ଭିତର କେ ଢୁକିଛୁଁ ଏଖେନ୍। ଇଟା ଗୁଟେ ଶିବ ଭଗବାନ, ଇଠାନେ ଭି ପୂଜା କରସନ୍। ଇଠାନେ ଏଖେନ୍ ପାଏନ୍ ଢଲାବେ ତାର୍ ମା। ଆଉ ଏଦେ ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟାକେ ପାଏନ୍ ଢଲଉଛନ୍ ଏଖେନ୍। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟା ଶିବ ଭଗବାନ। ଆଉ ଇ ସାଇଡ୍ ଅଛନ୍ ଦୁର୍ଗା ମା, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟା ଦୁର୍ଗା ମା ତାହାକର ମୂର୍ତ୍ତି ଏ, ଇ ସାଇଡ୍ ଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ। ଆଉ ଏଖେନ୍ ଇ ସାଇଡ୍ ଦି ବି ସୀତା ମା ଗୁଟେର ମୂର୍ତ୍ତି ଅଛେ, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା। ଇଟା ସୀତା ମାର ମୂର୍ତ୍ତି ଏ। ଆଉ ଇ ସାଇଡ୍ ଦି ଭି ଆଉ ଗୁଟେ ଭି ମୂର୍ତ୍ତି ଅଛେ, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟା କାଲୀ ମାର ମୂର୍ତ୍ତି ଏ। ଇଟା କାଲୀ ମାର ମୂର୍ତ୍ତି ଏ ଇଟା। ଆଉ ଇଠାନେ କୃଷ୍ଣ ରାଧାର ମୂର୍ତ୍ତି ଭି ଅଛେ, ଇଠାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବ। ଇଟା କୃଷ୍ଣ ରାଧାର ମୂର୍ତ୍ତି ଏ। ଏଖେନ୍ ବାହାରି ଗଲୁଁ ଆମେ ବାହାର ଦିକେ ପୂଜା କରି କରି। ଆଉ ଗୁଟେ ଜାଗାକେ ଚଲ, ମୁଇଁ ତୁମକେ ଦେଖଉଛେଁ। ଇଟା ଯେନ୍ ଦେଖୁଛ ଏଖେନ୍, ଇଠାନେ କଲ୍ପନା କରି କରି ମାନେ ଇଠାନେ ପଖନ୍ ଗୁଟେ ପକାସନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ମାନେ ପୁରା ହେସି କହେସନ୍। ଇ ଜାଗାଟା ଏ ସେ ଜାଗାଟା, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟା ବାଉଣ୍ଡ୍ରି ଦେଲା ଅଛେ। ଇଠାନେ ମାନେ ପଖନ୍ ପକାସନ୍ ଇ ଜାଗାକେ ଇହାଦେ ଇଠାନେ। ହଁ, ଇ ଜାଗା ଠାନେ ମାନେ ପଖନ୍ ପକାସନ୍, କଲ୍ପନା କରି କରି ଯେନ୍ଟା ପକାବ ତୁମେ। ଯାଉଛୁଁ ଆମେ ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର ନିକେ, ଯେନ୍ଟା କି ପାହାଡ଼ ଉପରେ ଅଛେ, ଦେଖିପାରୁଥିବ। ଏଦେ ହମର ବାବୁ ଯାଉଛେ ଉପର ଦିକେ, ଆଉ ହମର ଦୁଇଟା ଛୁଆ ପଲେଇ ଗଲେନେ ବତକିତେଲ ବତକିତେଲ ଆଗ ଦିକେ। ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟା ଆମେ ଏଖେନ୍ ଚାଲତେ ଯାଉଛୁ, ଏଦେ ତାର ମା ଏଖେନ୍ ଯାଉଛନ୍। ହମର ବାବୁ ଆଦେ, ଛୋଟ ବାବୁ ଆଗ ଆଗ ଯାଉଛେ, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା। ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର ପାଖକେ। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟା ଯେନ୍ ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର ଅଛେ ପାହାଡ଼ ଉପରେ, ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟା ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର ଏ ଇଟା। ଇଟା ପୁରା ଖଣ୍ଡର ଲେଖେ ହେଇଯାଇଛେ, ଦେଖିପାରୁଛ ଇଟା ମନ୍ଦିର। ଇଟା ଏଖେନ୍ ଚଘୁଛୁ ଆମେ ଏଦେ ଚପଲ ହିଟେଇ କରି। ଇ ଉପରକେ ଚଘୁଛୁଁ ପୂଜା କରବାର୍ ଲାଗି ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର ନିକେ। ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା ଦୃଶ୍ୟଟା ଭିତରର, ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା। ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର ନିକେ ଯାଉଛୁଁ ଏଖେନ୍। ଯେନ୍ଟା ସିନ୍ଦୁର ଧରିଛୁଁ ତାହାକେ ଚଢ଼ାବାର୍ ଲାଗି, ସିନ୍ଦୁର ଟିକେ ଚଢ଼ାମୁ। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ବଜରଙ୍ଗ ବଲି କେ ସିନ୍ଦୁର ସବୁ ଦି ଲଗେଇ ଦେଇଛନ୍, ସବୁ ଦି ଲାଲ କରି କରି। ଆଉ ଇ ସାଇଡ୍ ଦି, ସବୁ ସାଇଡ୍ ଦି ଲାଲ ପେଣ୍ଟ କରଲା ଅଛି, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା। ଏଖେନ୍ ଏଦେ ତାର ମା ଆଉ ହମର ଛୁଆ ମାନେ ଯେନ୍ ଅଛନ୍, ଜୁହାର କରୁଛନ୍ ଇଟା ପୂଜା କରି କରି। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା ମୂର୍ତ୍ତିଟା ଏନ୍ତା ଅଛେ। ବହୁତ ପୁରୁଣା ମୂର୍ତ୍ତି ଏ ଇଟା। ଦେଖିପାରୁଥିବ ଏଖେନ୍ ପୂଜା ପୂଜି କରି କରି ସକୁଛନ୍, ସକଲେନେ ତାପନେ। ପୂଜା କରି କୁରା କରି ସକି ଦେଲୁନେ, ଏଖେନ୍ ବାହାର ଦି ବାହାରୁଛୁଁ, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ। ଆମେ ପୂଜା କରି କରି ସକଲୁ, ପାହାଡ଼ ନୁ ତଲ୍ ଦିକେ ଉତରୁଛୁଁ। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ, ତାର ମା ଆଉ ହମର ନନୀ କରି କରି ଉତରୁଛନ୍ ଧୀରେ ଧୀରେ। ହମର ବାବୁ ଆଉ ଦୁହି ବାବୁ କରି ତଲ୍ ଦି ଉତରି ଗଲେନେ, ଯେନ୍ଟା କି ତାହାକେ ଭୋକ ଲାଗୁଛେ କହୁଥିଲେ ବେଲେ, ହେଥିଲାଗି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଉତରିତେଲ ପଲଉଛନ୍। ଏଖେନ୍ ପଲେଇ ଆଲୁ ଆମେ ଝାଲମୁଢ଼ି ଦୁକାନ ନିକେ। ହମର ବାବୁ ଫେରେ ଝାଲମୁଢ଼ି ଖାଏମୁ କହୁଛନ୍ ବେଲେ, ତାହାକର୍ ଲାଗି ଝାଲମୁଢ଼ି ପ୍ୟାକିଂ କରି ଦେଉଛେଁ। ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା ଝାଲମୁଢ଼ି ଦୁକାନ ଏ। ଇଟା ଧରଲା ହମର ବାବୁ ଝାଲମୁଢ଼ି। ଇଟା ଝାଲମୁଢ଼ି ଖାଏବେ ତାପନେ, ଭୋକ ଲାଗୁଛେ କହୁଥିଲେ ତ, ହେଥିର୍ଲାଗି ତାହାକର୍ ଲାଗି ଘିନି ଦଉଛେଁ ଇଟା। ମୁଢ଼ି ଖାଇ ସକଲେ ଏଖେନ୍ ହମର ବାବୁ ଫିରେ, ଆମେ ଏଖେନ୍ ଘରକେ ପଲଉଛୁଁ। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ଇଟା ବାଟଟେ। ଘାଟି ନୁ ଏଖେନ୍ ଆମେ ପଲେଇ ଆଇଲୁଁ ଆଉ ଭିଡିଓଟା ଏତ୍କି ଥିଲା। ଆଉ ଯଦି ଭିଡିଓଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ହେଲେ ତମକେ like, subscribe, share and comment କରବେ।